Membru Parlamentu Nasionál la satisfás ho esplikasaun husi Institutu Nasionál Defeza Direitu ba Labarik kona-ba situasaun labarik fa'an sasán ne'ebé ninia volumentu kontinua sa'e. Deputada Cedelizia Faria dos Santos, atuál prezidente Komisaun C, liuhusi intervensaun diversas, preokupa ho resposta husi parte INDDICA kona-ba númeru labarik menoridade ne'ebé fa'an sasán iha espasu públiku kontinua aumenta. Nia parte husu implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Labarik no medida prevensaun husi parte INDDICA, la'ós rekolla fali dadus servisu infantíl husi ajénsia. I tanba ha'u kontinua preokupa ho ita-nia alin sira, ita-nia oan sira ne'ebé mak fa'an fatin sasán iha Timor Plaza ne'e oin no mós iha beira-mar. Agora, uluk bainhira deputadu sira inklui ha'u, ami foti ona kestaun ida-ne'e, i INDDICA fó ninia resposta mai ne'e ha'u haree la iha loos meius ida mak atu bele rezolve labarik sira fa'an sasán ne'e. Iha ne'e esplika liu kona-ba dadus servisu infantíl nian, foti husi ILO, husi UNICEF, labarik sira ne'ebé mak servisu iha agrikultura, ha'u hanoin ita ko'alia ba dadus liu. Ita hakarak ne'e para halo para tiha labarik konser fa'an sasán iha estrada ne'e, Exelénsia Ministru. Hanesan inan ida ha'u preokupa. Tanba ita haree mós labarik feto sira. Agora média ne'e hasai buat runguranga demais. Ita ta'uk mak ema sira boot sira bele uza labarik feto ki'ikoan sira-ne'e ba sira-nia interese ne'ebé maka la favoravel ba ita-nia oan sira-ne'e. Ita preokupa tanba karik sira-nia inan-aman iha difikuldade ekonómika, maibé ne'e la'ós dalan para atu haruka sira ba fa'an. Ita governu tau INDDICA ne'e atu haree sasán sira-ne'e. Se mosu mai ho resposta ida, ita-boot, favór ida husu Exelénsia Vise-Ministru haree mós resposta sira-ne'e bainhira haruka mai. Se la responde ba deputadu sira-nia pergunta, haruka fó fila fali ba hadi'a tiha lai, mak mai fali. Se la, ita halo fó resposta bá-mai, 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 mas não faz sentido. I enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, polítika governu hodi estabelese INDDICA ne'e atu tau matan no halo protesaun tanba labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no Estadu. Além do Ministério relevante, kompetente ba asuntu ida-ne'e, kompetente Ministériu ba Solidariedade Sosiál i Inkluzaun nian, ne'e tutela sira-ne'e, ne'e ba atu kompleta servisu nian, ministeriál nian, ita harii tan INDDICA, sim. Ne'ebé ita intensiva liu ba asuntu sira-ne'e. Ami sei alerta, envia ba INDDICA, mós Ministériu Solidariedade Sosiál, sobre pontu situasaun ne'ebé señora deputada foti, sobre envolvimentu labarik sira menoridade iha atividade venda, fa'an sasán iha estrada, iha kapitál, iha mós karik munisípiu sira. I tinan kotuk, mós INDDICA, sobre komandu PNTL, sira halo kontrolu iha sidade Dili ba prevene labarik sira ne'ebé envolve iha fa'an sasán. Mas seidauk efetivu, ita husu nafatin INDDICA, ho mós Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun para atu kontinua haree asuntu ne'e para bele prevene i para bele rezolve para labele akontese. Kona-ba asaun polítika no medida prevensaun, nia parte sei hato'o ba parte INDDICA, hodi hato'o resposta ne'ebé koresponde ba membru Parlamentu. Portantu, ho polítika INDDICA ne'ebé iha, sei kontinua promove kampaña, liuhusi halo sensibilizasaun kona-ba direitu, devér no lejizlasaun relevante ne'ebé afeta ba labarik. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.